Akobecha, you are welcome. Ukoko Uyono Urhobo, Urhobo online classes. Ọtiọyọvwa, ọshare, man. Ọshare have dual meaning. It can be referred to as husband and it can be referred to as man. But in this aspect, it's man. Ọshare, man. Okay? Ọshare na goma, the man is powerful. Ọshare na goma, the man is powerful. Ọshare na goma, the man is powerful. Ọshare, tota kẹ vwẹ, talk to me, man. Ọshare, tota kẹ vwẹ, talk to me, man. Ọshare, tota kẹ vwẹ, talk to me, man. Ọshare, man. Oyoma. Ọshare na kidia, the man sit down. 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 Okay? Ọshare na cha, the man is coming. Ọshare na cha, the man is coming. Ọshare na cha, the man is coming. Follow us on IG and like our Facebook page, Ukoko Uyono Urhobo. I remain your humble presenter, Ekurume Owumi Ọghẹnẹnyerhọvwo. Wa do, Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. Biko, wa ja ju Urhobo ki mọ, Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. Wa do.